Topa kammal simkhawm ni in ah, Rom a lian 10 le, sorry, a lian 4 a neu 18 panin ah 22 i vekpi in ah simkhawm ni in ah, tua ciangin ah i vekpi in ah khut kilen in ah tukhawm ni maw, i vekpi in ah i muh theih leh i sim man ciang i tut ding maw? Rom a lian 4:18, 22na i vekpi in ah simkhawm ni maw? Khat, nih, thum. Lai Siangtho sungah na suan le khakte aksi zahin tam ding hi, ci-in a kigelh mah bangin tua bang a pian theih nading lametna a om nai lopi mahin Abraham in um in lamen ahih manin minam tampite pupi a suak hi. Abraham kum 100 bang pha dektak ta a, a si dektak ta ahihna le a zi Sarah a cinna thute a theih hangin a upna kiam tuan lo hi. Amah in Pasian thuciamna muang, a upna khahsuah het lo hi. A upna hangin tha khauh semsem Pasian a phat hi. Pasian in a thuciamna tungsak zo taktak ding hi, ci-in a muang hi. Tua ahih manin a upna pen hoihna in Pasian in a sang hi, ci-in kigelh hi. Upna pen hoihna in Topan sang hi ei lawm, ci-in ah na kiopih uh leng uai. Halleluiah. I upna pen Topan hoih hi, ci-in ah hong sansak ei man tua Topan minthanna ngah ta hen. Khai le, i vekpi in ah au khawm lai ni ei maw? Dam, i khut kawm ai kilet manah dam zo, pil zo, hau zo, leiba lo zo, hoih zo, Jesu hangin maw? I au khopsa i vekpi in ah awng khawm ziahziah in Topa pahtawi khawm ni ei le. Khat, nih, thum. Dam zo, pil zo, hau zo, leiba lo zo, hoih zo, Jesu hangin. Amen. Dam zo, pil zo, hau zo, leiba lo zo, hoih zo, suakta zo, Jesu hangin. Amen. Dam zo, pil zo, hau zo, leiba lo zo, hoih zo, suakta zo, Jesu hangin. Amen. Khut beng ziahziah in ah. Khai leng uai. Tuni in hong kikhop thei nuam ngiat ci-in ah kilen ngiat dih vo leng uai. Halleluiah. Hong kikhawm mimal kim i biak Topan thupha hong pia ta hen. Live panin ah hong ente zong i biak Topa Pasian in ah a thakin ah thupha hong pia ngiat ta hen o. Topa in ah thupha hong pia in ah, nungkal in Pasian hehpihna tawh dam lo vat lai zangin ah, zan khua in ah restroom lamah nawhtai mahmah hi. Ahi zongin Pasian in thupha hong pia in ah tuni in ah thakhauh takin ama biakinnpi sungah hong dingsak ahih manin ah tua Topan minthanna ngah ngiat ta hen. Kidam lo vat thei, a tawntungin kithahat tawntung het lo ahih lam i Topan hong phawksak in ah, Topa hoihna i nek i dawn zong tha le ngal a piang ding i nek i dawn hi napi in ah, Topa deihna a om kei a leh tha a om lo lamah piang thei mawk ahih manin, tunin i Topan i zak ding kammalte zong Topan tha hong hisak ngiat ta hen. Tu laitak i nuntakna sungah bangmah cing het lo, siam het lo, ci-in ah i kingaihsut khak laitak mah in ah, Pasian in ah ama itna mah tawh hong tuam veve in ah, tua itna in hong lenden in ah, tua itna in eite hong kemin, tua ama hehpihna itna sungah eite hong khaden hi kei leh tuni in ah i nuntakna ah i haksat hun, i gim hun, i buai hun le i nuntakna nangawn, i zak thute mahmah nangawn ngaihsun kik lehang, i zak bangin hih leitungah a piang hi leh tuni in ah nang le kei om nawn dek lo ding hi hang. I zak Covid-te ahi zongin, natnate ahi zongin, i zak tuihualte, Jesu hong pai kik dingah kipan i zak khempeuh hong piang pahpah, hong piang pahpah hi zen leh tunin nang le kei hih lai-ah om zenzen lo ding hang a. Ahi zong Pasian in hong it lai, nang le kei i pianthak ding hong deih lai, nang le kei na hoih i sep ding i Topan hong deih lai ahih manin ah, i Topan i nuntakna hong hingsak lai ahih manin tua Topan minthanna ngah ngiat ta hen. Tu zingsang in ah news ka et ciangin ah bang thu mu dihdih lai zang ka hiam cih leh, tu laitakah i Tulsa khua sunga mall i neih, prominent mall pen tuni kikhak hi mawk ahi ve. Den ciang zi pai ding na ngaihsut leh na pai kha het kei vo. Bang hangah kikhak hiam ci-in ah a thu ka et ciangin ah bang om hiam cih leh, mi taten a sit leh, hih lai-ah tua i bungsan tua mei, fire extinguisher a cih, tua a kapnate pen limtakin ah a inn sungah om lo bek tham loin ah, tua fire extinguisher-te mantakin ah ki-update lo, kikoih nawn lo ahih manin ah, tuni pen Dillard's bek kihongin ah tua lo khempeuh Promenade Mall sunga sai khempeuh kikhak hi ci mawk hi. Tunin hih leitungah i siangtho loh man, i kep, i kikep zawh loh man, i hoih loh man, ahih kei leh i cin zawh loh manin tua bangin thute piang mah leh, tunin i Topa in ah tua bangin eite i hoih lohna khat bek nih bek tawh Topa in daan hong tat lo ahih manin itna hong lak den i Topa hoihna a thakin ah tunin ah pawlpi mimal kim a thakin ah Topa itna a thakin ah a phawk thak ngiat dingin Topa in a thakin ah thupha hong pia ta hen. Nung tuma kal nih lai-in ah Africa gam saklama i Morocco khua zinling in ah mi 2,800 si hi. Mi teng thum val in ah om nang nei lo in ah om a, tu laitak a thang mahmah pen Ronaldo in ah a hall sungah tua inn nei lo, lo nei lo, inn kisiate tengsak hi cih tu laitak hot news mahmah cih hi. Ka pulak nop in tuni in eite hih lai-ah i om laitakin, zan tuma ni nih hun lai mahmah in ah zong Libya gamah bang thu piang, hurricane khat huih nung ziau in Africa nisuah, ni, a saklam mah hi. Tua tawh mi 11,000 phial si in, mi 10,000 val mah a omna kithei lo a om hi zen ahi ve. Tuzan tuzing hun mahmah zong hih New England i cih Massachusetts gam, Maine State ah America, huihpi le guahpite hang mah in mi khat si in ah mi tul val in nunga ei tuah dan mah in ah electric mei ngah loin tu laitakin ah a om uh ahi hi. Ahi zong tunin ka pulak hihte ka pulak tak ciangin tunin ah i nuntakna sungah haksatna kituak thei lua, lungkhamna kituak thei lua, buaina kituak thei lua, lunggimna kituak thei lua hi. Ahi zong tunin ah i nuntak sung tantan Topa a lungkim sak ngiat dingin Topa in mimal kim a thakin ah thupha hong pia ta hen. I nuntakna ah khat veivei i thanem thei, i lungke thei, i upnate khahsuah dekdekah i om laitakin, Topa in ah hih Lai Siangtho hong sim khasak kha ahih manin ah hih Lai Siangtho tawh tunin ah i Khristian nuntakna ah dinmun omzia nam li tawh en ding a nga. Tua tek ciang tu tengin ah ka lungtang sungah hong suak mahmah pen, i Khristian nuntakna sungah i gia, mawtaw i hawlte i gia i neih mah bangin, tua i gia i thundan i Khristian nuntakna sungah koi lai mun tengah i gia thun den i hiam, i gia thundan a man hiam cih tunin ah hih dinmun nam li i et kawmkal in ah hih mawtaw i hawl ciang tunin ah mawtaw hawl sin kawmkawm in ah dinmun gia nam nga tawh tunin ah pulak khawm leng ka ut hi. A khatna nuntakna nam li ci-in ah, Khristian dinmun nam li ci-in ah i et tak ciangin ah a masa penpen in ah ka lungngaih tak ciangin ah bang hong telkhia ka hiam cih leh, hih dinmun nam li sungah Pasian a thei mi, Pasian a thei mi. Buddhist ten zong Pasian thei hi. Muslim ten zong Pasian thei hi. Hindu ten zong Pasian thei hi. A thei ciangah nuntakna mi tampi takin ah nungta in, tua mah bangin i pawlpi sungah zong, i Zomi sungah zong, eite sungah zong Pasian a thei tampi tak om ding hi hang. Ahi zong tua theihna bek pen in ah i nuntakna i nuntak leh na theih pen hong tam mahmah ding ahih tak cianga, tua na theih khempeuh tawh hong kigawmgawm tak ciangin Topa na neih kei leh, Topa Pasian na up kei leh, Topa Pasian na muan kei leh, tua teng in ah hong khih kei a ahih leh, theihna dinmun ah nong kalsuan leh tunin hih leitung na lamdang ten ah hong uapcip ding hi cih pen tuteng ka lungsim sungah hong suaksuak ahi hi. Tulaitakin America le leitung bupah lasa ah a minthang mahmah pen kua hi ta, khangnote dong ni. Tulaitak a minthang mahmah pen kua hi ta? Taylor Swift. Minthang cih taka minthang, a paipaina ah tulaitakin ah hotel khempeuh dim hi den, kingah lo hi den, a paipaina ah kizui hi mai. Minthang cih taka minthang. A hiang tua Taylor Swift pen en thei mahmah hi hang. Taylor Swift hi a tha tua bang dan hi. Kithei mahmah hi. A hiang aman ong thei vet lo hi. En i theih mahmah hang aman ong thei vet lo ahih manin bang hang? Ei kizom lo hi ve hang. Amah tawh kiho ngei lo hi ve hang. Amah tawh thu le la kikum ngei lo. Amah tawh ei kithuza ngei lo ih tak ciangah hoih a sa bek. Tua manin ka pulak nopin ah i theihna bek tawh i nuntak a ahih leh a theih hi dinga ahi zongin tua i theihna pen Jesu i ong theih mimal i hih ding thupi mahmah hi. Tulaitakin ah i kumpipa Biden pen nungin ah tua a meeting kahna pan ka ihmut suak ci-in ah ka ihmut suak ci thu gengen lai pen ka ihmut suak ci-in khawl cing teng ahi ve. I kumpi Biden ahi ve tua pen. I muhna ah kilawm kei sia cin muh hi hang, zong thei hi hang. Biden a ihmut suak hi. Hi zo ahi ve. Biden a ihmut suak hi. Ka pulak nopin tua Biden kumpipa ka theih mahmah hang aman kei ong thei lo ahih manin tunin ka theihna bek tawh ka dinmun ka nuntak a, ka zakna bek tawh ka nuntak a, TV sung bek a ka muh bek tawh ka nuntak a, Facebook bek sungah ka muh bek tawh ka nuntak ka hih leh tunin amaute in ong thei lo ahih manin kei haksatna amau ong huh thei lo a. Ahi hang tunin ah i Pasian pen ong mimal theih i Pasian ahi. Khut bengin Topa pahtawi ni. Nang na zon zahzah nang zong thei ding a, ahi hang tua na theihna mah tawh aman ong mimal theih. Late 139 sungah i nguh i tang nangawn ah ong bawl, i nu sungah bawl. Khat veivei tulaitakin a ka lungsim sungah ong suak pen Lengtong Kam Khen in ah a laphuahna sungah, tun sungah gamgul bangin kei ka kivelh hun laitak damtui in luangleng lungnop tawldam zaw vang. Aman zong tun sakik nawn loin ah limtakin ngaihsun in Pasian zia tawh ngaihsun leng Kam Khen a pianpiang loin ah Lengtong Kam Khen hong piang lo hileh tua a hatah gen ciamnuih a gen ziahziah teng a kiza lo ding hi zen ahi. Nak sup ding hi veng, amah nangawn tun kisik kik lai-in um ing hi, a zak teh a zak kik leh. Ai ka gen nopin ah Pasian in tunin bang lam bang lamin piangin genthei kisa-in damtui in luangin ah nu sungah sia ding zah dong um leng cin na ngaihsut hang tunin nang pen amah a it dingin Pasian in nang hong piangsak hi. Amah a phawk kik ding, amah itna a tel kik dingin tunin nang hong piangsak a, tua nang hong piansakna pen ka gen ciangin Kam Khen a gen sia ci bang loin Kam Khen hih zah i Zomi sungah amah bang mi om lo hi mawk. Bangzah takah Pasian in gelna nei, bangzah takah Pasian in gimna nei. A khui en kha in chairperson a sepna khawng en kha leng ei nangawn kinuinui kinuinui i lung hong nuamsak hi mawk. Nang ete na nohset inla Pasian in nang adingin gelna khat nei hi ci-in na kinohset dih vo. Halleluiah. Ute naute, khatvei i haksat manin lungkia dek lo ding hi hang. Tunin eite Pasian a thei i hih manin tua mah pen Pasian in zong ei hong thei, tua pen ei tapidawte i nuntakna hi a, Pasian thu um lote nuntakna hi lo, ei Pasian a umte i nuntakna tua mah pen Pasian thei ding hi hang. Hih sungah i et dingin ah Job a lian 2 a neu 9 panin ah 10-na sungah, Job a lian 2 a neu 9 panin ah 10-na sungah i et takteh Job le a zi i a kihona mu hi a, a ci hong na takteh hong gim ahih manin ah a zi nangawn in hehpihhuai sa, a zi nangawn in, na Pasian samsia suk inla si suk in hi ta hi ve. Sia Thang Lam Mung i a thugen ka phawk mahmah. Tunah papite khawng zite khawng dam lo in ah sawtpipi lupna tungah kepin om leh, hong it tawntung i sak leh, hong it tawntung dek lo hi. A thuakte mahmah zong gimhuai in ah, Topa'n hong laksak lel leh a cihcih pen zi thak a deih man hi ci hangsan tak a gen hi. A thuakte zong gimhuai mahmah in ah, si lel leh a cih pongmawk hang a zi thak deih lua hi ci in ah, gen in a kinui ziahziah hi. Ka pulak nopin ute naute, tunin hih leitungah Pasian, Job i zi in Pasian thei mah. Ahi hang upna le muanna na nei lo ahih manin, sisuk lel leh ci in ah ngaihsun ing. Ahi hang Job in Pasian umin muang ahih manin, numei haite kampau bangin na pau hi. Pasian tung panin a hoih sang i hih manin, siatna zong sang lo ding i hi hiam? Job in a upna pen hoihna in ah ngaihsun in ah, hih lai-ah a kammal bangzah tak a thupi hiam cih leh, Pasian tung panin a hoih sang i hih ciangin siatna zong i sang ding hi. Thu khempeuh ah kampau nangawnin Job khial lo hi. Pasian a thei Job i zi om hi. Pasian a thei, a um, a muang, a nei Job om hi. A kampau kibang lo hi. Tunin Pasian na theih leh, tunin Pasian septheihna na theih a, ahih leh tunin i kampau mahmah zong kilamdang ngiat ta hen. A thu nihna ah, Pasian pen Topa ah a nei mi. Pasian a nei mi. A nei le a nei lo i nuntakna sungah na khat peuhpeuh kibang dek lo hi. Mawtaw hawlte zong i hawl tak ciangin ah, i neih le i neih ma sangin i neih ciang a mawtaw i thu pen i neihna tungtawn in ah kithei toto hi lel hi. Tua ahih manin Pasian pen Topa a, a nei i hih ding pen thupi mahmah in ah, a thei ciang bek i hih leh Pasian pen midang khempeuh zong thei hi, ahi hang a um lo tampi om hi. Tunin theihna kisak mahmah pen a um lo na hih khak ding tunin ah kong patauhpih a, tua a thei i hihna panin Pasian pen Gumpa, Honpa, Topa a nei dingin tunin ah pawlpi mipite'n mimal kim i biak Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Pasian nei ding hi hang. Topa in nei ding hi hang. Gumpa in nei ding hi hang. Honpa in nei ding hi hang. I Pa in ah nei ding hi hang. Piancilna a lian 5, a neu 24 sung i sim takteh, Enok in nuntakna mu hi hang. Enok pen Pasian tawh kikhawl hi. Enok in, Enok kimu nawn lo hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in amah la hi. Enok pen Pasian in a hingtangin la cin, a sihna kimu nawn lo hi a. Enok pen Pasian tawh kikhawl cihteh, Pasian deihna zui, Pasian thei, Pasian lawm a nei, Pasian Topa a nei, Pasian innkuanpih khat a nei, Pasian pa a nei, sanggam khat a nei, kihoho, kinono, kidondon, Pasian deihdan a nungta cihna hi. I neih loh manin thu i theih loh tampi a omte hangin, thei veve napi i neih ciangin tampi khantoh mah bangin, tuninah a thei i hih khit tak ciangin Pasian pen a nei i hih ding thupi mahmah hi. Tangvalte inah innkuan sung nuntakna pen tam gen thei lo ahi ve mawteh aina. Ahi hang zi a nei saten zite thu gen thei. A gitlohna zong gen thei. A dikna zong gen thei. A siamna zong gen thei. A neih man hi zen ahi ve. Zi nei lo pi-a zi phatphat cih bang om thei lo. Tua manin i neih kei leh tunin Topa i neih kei leh tuninah i thubulpi ahi Late 84 tang 11 a maipha ngah kum i cih pen maipha ngah thei lo ding hi mawk hi hang. Enok in Pasian tawh kikhawl ngiat, kiho ngiat. Pasian maipha ngah ngiat, Pasian tel ngiat, Pasian nei ngiat ahih tak cianga Pasian in a hingtang nangawnah a lak pen i Lai Siangtho sungah Enok. Tua manin i nuntakna sungah tuninah i neih ngiat ding Pasian pen Topa a i neih kei leh, Pasian pen honpa a i neih kei leh, Pasian pen hong gumpa a i neih kei leh, Pasian pen hong tankhiapa a i neih kei leh, Pasian pen hong damsakpa a i neih kei leh, Pasian pen lam hong lakpa a i neih kei leh, Kha Siangtho pen hong huhpa a i neih kei leh, tunin a neite in maipha ngah ding a, a nei lote in maipha ngah lo ding hi mawk hi. Tua ahih man i thu nihna, a khatna ah Pasian thei ding hi hang, a nihna ah Pasian i neih ding, tua in ah i maipha ngahna hong hi ding hi. A thumna ah pulak, bang pulak nuam ka hiam cih leh, Pasian a um mi. Pasian a um mi. Upna nei i cih ciangin i muh theih nai loh i lametnate ngah takpi ding hi ci-in muanna lungsim neihna ahi hi. Tanglai mite in upna a na neih manun Pasian in na pakta hi. Upna a neite Pasian pakta, pakta ahih manin maipha ngah. Hebru lian 10, neu 38 ah, ahi zongin keima mi a thuman mite in ka thu umin nungta ding uh a, a nungkik a om uh leh tua mite tungah ka lungkim kei ding hi, na ci hi. Eite pen nungkikin a maimang mite i hi kei a, upna nei-in hotkhiatna a ngah mite i hi hi. Maipha i ngah nadingin i Pasian pen thei ding hi hang. Gumpa le honpa Topa in nei ding hi hang. A thumna, amah um ngiat ding hi mawk hi ve. Amah um ding. Nungkik nemnum cih dan kingah lo. A nungkik a om leh tua mite tungah ka lungkim kei ding a ci pen Topa hi. Eite pen nungkikin a maimang mite hi kei a, upna nei-in hotkhiatna a ngah ding mite, hotkhiatna a ngah ding mite um ding hi hang. A taktak a papite, hih teng khawngah zi le ta nei ci-a i tut ngemngamna pen i zite in i thugen hong up man a kiteng kha hi. I siam pen man hi lo, i hoih pen man, i hauh pen man zong hi lo. Hong um zenzen uh ahih cianga, hong ngai ing na cihte hong um heihai ahih cianga kiteng hi lel. Hong um kei leh kiteng lo ding hi mawk hi ve. Tua mah bangin tuni-in ah Pasian in kei hong um un hong ci ahih manin tua i up leh Jesu tawh a kiteng hi hang. Halleluiah. Kei hong um un. Tua ahih manin tua ama kammal Lai Siangtho ah hong gen, tua i up takteh, tua upna in eite hong tawsawnin, amah tawh pum khat, amah tawh upna kikhat, amah tawh thu upna sung a nungta khawm dingah hong sap hi ziau. A tomin ah, tua in ah hong pulak ziau ning. Tua ahih manin i nuntakna sungah Pasian i up ding. A lina ah i Lai Siangtho simna, Pasian a muang mi hi-in ah, Rom a lian 4, 18, 22-na sungah Abraham i a upna tawm pulak nuam hi hang. Abraham in ah Pasian a kamciam pen ahih leh ta nei ding, leitungah minam liana piang ding. Tua tak ciangin a suan a khakte leitungah kidim ding ci-a a ciam hi napi-in, kum bangzah, hih lai-ah i Lai Siangtho simna sungah Abraham kum 100 bang phadektak ta a, a si dektak ta ahihna le a zi Sarah a cinna thute a theih hangin a upna kiam tuan lo hi. Amah in Pasian thuciamna muanlah dingin ngaihsun lo a, halleluiah. Muanlah dinga ngaihsun lo. Nguai, kum 100. Limtakin ngaihsun leng nguai. Ei kum 100 nuntak sawm lo. I ci-in, i na khat leh sawtpi dam kei kha leng, kici den kei. Ahi hang Abraham kum 100 hi-in aman sawtsa loin Pasian thuciam muanlah dingin ngaihsun lo hi. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi ni. Tuni-in khat veivei en, thu ngen. Nung in ah, a hong na, a na om leh, bek khat vei hong pulak hi ning in ah, hong telkhial kei hen la. Ka sungpa, Singtawng kiangah thungen ding a. Thungen zong hi kei a, mun khat ah hawh in ah, ka kiawhpho uh ciangin ah, aman bang ci hiam cih leh, no thu ngen in ah, tampipi ngen no ciang a, ngah lo hi uh teh. Kei khat ka nget zong ngah nai lo hi ing ci mawk e maw. Kei khat ka nget zong ngah nai lo ka hih manin, ken tua ka ngah khit ciang a dang ngen ding hi, no tam ngen lua no ciang a ngah lo hi uh teng ci-in zong, a man, man dektak khat a mah hi ve. Ngaihsunsun ka lungsim sungah. Ahi zongin ka pulak nopin tuni-in ah Pasian in ah i nuntakna sungah hong kamciam mah, na gualzo ding hi hong ci mah, na minthang ding hi hong ci mah, na dam ding hi hong ci mah hi. Ahi hang tuni-in na dam nai kei leh zong a dam nai lo bek na hi a, Abraham bangin tuni-in ah a lungke tuan lo, a lametna a khahsuah ngiat lo dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Abraham in kum 100 hi a, nguai, kum 100. Tuate tapa Pasian in pia in, tua nangawn Pasian in ngen kik, ahi hang khiam tuan lo, pia veve hi lai a, khentat veve. Sarah a cing, piang thei nawn lo ding, vantung mite kampau nangawn nuihsan khutkhut a deuh bukah. Ahi hang a hun a cin ciang Topa in pia hi, Topa minthang ta hen. Tuni-in na nuntakna sungah, na innkuan sungah thu ngenngen mah veng aw. Piang thei kei ve aw. Nisimin ka thungetna sungah ka hel mah hi ve aw. Lup thungetah, zingsang thungetah, sunah ka man hun hunin, ka hih theih sunin ka ngetnget hi ve aw, ngah nai keng, ci kha ni teh. Ahi hang Pasian adingin a hun a cing nai lo bek hi a, ama hun a cin tak ciangin Topa in hong pia veve ding hi mawk hi. Bangah kimu thei, hih Abraham nuntakna kimu hi. Tua ahih manin Pasian kammal le Pasian thuciam pen aman a upna khahsuah het loin, a upna hangin thakhauh semsem hi ci, khut bengin Topa pahtawi ni nguai. Tuni-in upna hangin a thakhauh semsem dingte hi hang. Upna hangin a lawp semsem dingte hi hang. Upna hangin a mainawt semsem dingte hi hang. Tua pen i upna tungah i din kei leh kithakhauh semsem zo lo. Pasian sungah i din kei leh kithakhauh semsem zo lo hi. Pasian in a thuciamna tungsak zo taktak ding hi ci-in a muang hi, hi ngeu hi. Abraham nuntakna. Tuni-in na lung a ke kha hiam? Na natna, na satnate hangin na lung a gim kha hiam? Na lung a patau kha hiam? Pasian thei in, Pasian nei in, Pasian um in, Pasian muang in. Hong sepsak ding Topa hi. Hong sepsak khinsa tapa nangawn iksik lo a, tapa khat neihsun hong pia Topa in tuni-in nang hong it hi. Hong sepsak lo ding a, na muanna, na upna, na neihna, amah na theihna hangin amah a lungkim nak leh Topa in sem ding hi. Pasian a lungkim nak leh na tungah, na innkuan sungah, na makaihna sungah, na sangkahna ah Pasian a lungkim nak leh i Pasian hong sem ding. I Pasian a sep ciangin nang lamet bangin sem lo thei mahmah hi. Ahi hang a sep ciangin nang lametna sang a lianzaw in sem lai hi. Tua Topa in pahtawina ngah ta hen. Tuni-in nang Pasian na muang hiam? Pasian na um hiam? Pasian na nei hiam? Pasian na thei hiam na nuntakna ah? Ka thugenna, a thulu nihna ah tuni-in, tuteng thu ka nget ciangin mawtaw gear bekbek Topa in hong lak hi. Tuni-in ah mawtaw gear bekbek hong lak ahih manin tuni-in ah i gear thundan ding, i Khristian nuntakna ah dinmun li kong gen khit tak ciangin ah i gear thundan ding tuni-in ah tawm pulak leng, lunggulh ing. A nihna hehpihtakin ah hong lahsak sin uh a le. Hih a zom a, a ban zom a pen i mawtaw hoih sa hiang uai. Hoih ei, zeza mete. Mai kum cianga nong leisak ding uh hi. Hih mawtaw pen hoih mahmah hi. Ahi zongin hih mawtaw a pai theih nadingin ah a tamzaw in ah gear nam li nei hi. In ah a tawpna pen ah gear pen nga nei hi. A gear pen a masa pen mawtaw hawlte'n thei ding hi hang. En lei, en nei, i neih khit tak ciangin hih mawtaw pen i hawl tak ciangin ah gear nam nga in ah a tamzaw om thei in ah, ahi hang i zatpi pen gear li hi. Gear a khatna pen park hi-in ah, a gear pen kihong lo, kikhak cih ahih manin ah a pei kipei nawn lo hi. A pei kipei nawn lo ahih manin i khawl ciangin ah bang ci ta, a gear pen park-ah koih in ah a gear lok ta ahih manin ah tua khit teh a set mitsak hi hang. A park-ah i koih loin na set na mitsak leh zong kingah lo. A gear lok in ah kihong ngiat lo ahih manin a pei pen kipei thei nawn ngiat lo in a park hi-in ah a khawl hithiat hi. Tua pen a gear i muh masak park hi. A nihna, reverse hi-in ah, tua pen a nung bekna ahi ve. A nung lama a bekna. Hih mawtaw hawlte thupi ka sak mahmah pen, a mailam etna pen lianpi-a bawl beibai in ah, a mai teng khempeuh man i sak in, a nunglam etna pen hih ci-a bawl mawk. Tua pen in bang phawksak den hiam cih leh, nunglam thute na leh kaihkaih thapai leh nang pen a nung bekbek cihna hi mawk hi. Na khasiatna, na lunglenna, na lungzinna khawng na leh kaihkaih leh tua teng pen nang a bekbek hi-in ah, tua man neu tawh paipai. Ahi hang, na mai-ah man golpi tawh na pai leh na mai khempeuh kimu ahih manin, Khristian nuntakna tuni-in ah i mailam a tangzaw i cih lah nopna hi. Topa min thang ta hen. I mailam tangzaw, i mailam lianzaw, i muh ding, i ngah ding, i san ding thupha tampi lianzaw lai hi cih pen kilak, kitel sinsen nadingah i mai lianpi-ah hong honsak, tua mawtaw tawh kihawl lawh le. Reverse pen a nunglam pai hi-in ah, a pei pen kipei hi-in ah, ahi hang a gear pen kilok lo ahih manin ah a nunglamah kipei in. Tua pen bang hunah kizang hiam cih leh, i mailam i nawt theih loh teh, i pai ciangin lampi man ah i pai loh ciangin i kuih nadingin i man loh teh, a nungah kihei kik in ah i bek nading, lam man i tun nadingah i kiheina ahi ve. Parking panin i paikhiat nadingah kiheina. Tua pen reverse. A thumna pen bang hiam cih leh, neutral. N hi-in ah, hih N pen a gear kilok lo. A gear kilok lo ahih manin ah, hih N pen bang hunah kizang hiam cih leh, mi khatpeuh in hong taihkhak ciangah mawtaw a pai thei loh, emergency ciangah kizang ahi ve tamzaw. Mi khatpeuh in hong taih in ah pai thei nawn lo ahih tak ciangah, a gear kilok lo ahih tak ciangah, N-ah na koih ciangin ah a pei kipei thei lai. A pei kipei thei. A nungah kin thei, a mai-ah pai thei. Ahi hang tua a nungah a pai, a mai-ah a pai theih nadingin ah a sawn khat kisam, ahih kei leh a nawk khat kisam, a kai khat kisam, a phul khat kisam, tua lo-a kikhin thei lo. A lina, a gear pen drive hi-in ah, tua pen a gear kihong ahih manin na ut utna pai thei, hawl zelzel thei. A ngana ah pen a tamzaw S a kici zong om, L a kici zong om in ah, L hi leh low hi-in ah, tuate gear one ci-a ki-at zong om maw. Tua pen in ah, a gear pen a mawtaw i hatna khempeuh a zat theih hun ahi ve tua pen. A hatna ka cih ciangin a tai zalzal hi lo-in ah, a mawtaw i nawkzawh nadingah a tha teng, a kholhna kizatna hi-in ah, a tai zaza dingin kingaihsun lo-in ah, mawtaw a kaih khawng ciang kizangin, tuate lam a suktuah khawng ciang tua kizangin, a tokah khawng ciang kizangin, mawtaw pen bek pakpak lo-in ah steady taka, nuam taka pai-in, hat zalzal lo, ahi hang mawtaw i hatna tha khempeuh tua in ah theng in ah a paizawh hun i zat nang mun in ah, tua pen vuk kiat lam haksatna munte-ah zat ding hih gear nam nga kizang hi. Tuate sungah tuni-in ah, a lauhuai penpen tuni-in ah i tapidaw nuntakna ah, tuni-in nang leh kei, a lauhuai penpen i din mun, hih gear sung panin i koihna ah ka et, i et ding ka deih pen neutral lauhuai penpen hi. Neutral na koih nak leh nang tha tawh pai nawn lo, mi khat in thang piak det kul, hong sawn det kul, a kaih ding bang ahi leh zong tua pai theih nadingah, mawtaw tua kiten nadingah tua en kizang hi mawk ahih manin, tua lauhuai penpen. Tua ahih manin Efet a lian 4-na le Efet a lian 5-na, ka hun tuni-in a sawt khak leh hun i ngah ding zong hamsa ahih manin ah, hong na telsiam unla, hih teng i gear thu dan ding tuni-in ah Topa min tawh kideihsak in ah kizawn nuam hi hang. Efet a lian 4, a neu 1, 31-na le Efet a lian 5-na sung i et tak ciangin ah, tuni-in ah bangah en, koi lai munah parking, hih parking ah tuni-in ah en koi teng koih ding i hi hiam cih Topa kammal hong sim ding hi. Efet a lian 4, a neu 1-na pan i simsuk ciangin ah, park i cih ciangin tua park ah a khawl hi-in ah, amah tang nawn loin tua lai omin a paikhiat nop ciang nuamtak ah paikhia ding, a ciah ciang nuamtak ah a om theih nading a, kim le paam safety a om pen ding a tawlngakna mun ahih manin ah, park ah i Khristian nuntakna Efet a lian 4-na sung et ciangin ah, a khatna ah bang ci hiam cih leh, hih Efet Lai Siangtho sungah a neu 25-na ah, zuau gen nawn kei un ci. Tunin zuau genna pen mawtaw pakah koih ding hi hang. Halleluiah. A pak ciang a gearbox ki-close, a gearbox kihong nawn lo ahih manin ah, kipin tua pen ni-in ah i nuntakna hong kem mahmah. Tua hi-in i dinmunah tunin ah, zuau gengen mi na hih leh zuau gen nawn ken. 26-na sungah i et tak ciangin, hehna nei kei un. Tua hehna na neih uh leh zong, tua hehna in hong khelhsak beh loh nadingin ah, heh paisuak kei un. I siapa dam lai-in ah, Tonzang gamah nupa khat kitawngtawng in ah, a kitottot leh, a zi bel vua ngam lo ahih ciang a heh suakin khual zin hi ci. A zin leh a khuapa mah, a zin tunnate, a zi mah tawh na kitawng leuleu ahih tak ciangah, a heh suakin tua a zinte i, a zi a pasal a tawng pen vua dikdek hi ci, numei khempeuh kiphasak hi ci hi ci. Bang hangah tua va vua, a innteekpa in ah, a zi a vuaksakte amah va len kik kei ci. A man takpi a gen uh hi. Tua pen bang hang hiam cih leh, hehna in tua sawn ahih tak ciangah, tua hehna pen heh paisuak ahih tak ciangah, a kisai lopi hua lai-ah va khial phei hi. Pawlpi mite tuni-in na innkuan sungah hehna tawh mundang a tun lo dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Na innkuan sungah pak ding hi teh. Halleluiah. Na gearbox sungah pak ding hi teh, na hehna. 28-na ah, guktakna. I company khat pan ah tissue khatpeuh hawm thawh, puansia thak khatpeuh hawm thawh a lak luailuaina. I nasepna ah guktakna khawl un. Tua pen i parking ah, i gearbox sungah khakcip ding hi hang. 29-na ah, kamguh pauna. Hih kamguh pauna pen pau phot leng nuam mahmah se ve. Kei bang Pasian hehpihna tawh a phung pan a khang ka hih ciangah, kamguh khawng bel olh lua kei a dia. Limtak hong phat leng zong heh lai na hi ve uh a. Bang hang hiam cih leh, kei pen ka khan khiatna pen sisukin ai ngamin pulsin, sangak banga, bak banga cit vive tawh kei khangto ka hih ciangah, kamguh pen hau lua. Ka zite khawng a tai mangmang lo, Pasian thupha hi ci bilbel leng maw. Kamguh hau lua pau ding ci leng. Ahi hang Topa'n deih lo a, kamguh ka theih tampi om hang, pakah ka koih manin ka lawmnute in hong nelnel hi zen ahi. Tu-in a tut hiuhiau hang na muh lo uh kal vang zutzut ahi ve. Tuni i nuntakna sungah ute naute, kamguh pauna khawng i gearbox sungah khak ding, lock ding hi hang. Tua man i dinmun Pasian thei, Pasian um, Pasian muang, Pasian a neite in kamguh pen pakah koih ngiat ding hi hang. 31-na ah kician mahmah in gen in ah, kimuhdahna, hehna, thangpaihna, kitotna, kikona, kilungsim neihnate na nei nawn kei un. Khut bengin Topa pahtawi ni. Kimuhdahna, nguai, mi pawlkhat khatveivei, ahi a, Pasian thu um tata pen mi kipumuat thei mawk hi. A omdan khawng hopong. Ahi hang kithuah taktak leng a minuam mahmah khawng na hi thei. Kimudah mawkmawk thei. Hehna, thangpaihna, kitotna, kikona, kilungsim neihna. Tuate tuni-in ah pakah koih lehang i nuntakna manpha in ah i kim le pam nuam ding hi cih pulak nuam ing. A nihna, R ah i koih ding, reverse ah i koih ding pen, tua i a lehbulh teng hi-in ah thuman genna, heh paisuak lohna. Halleluiah. Ken na ngei uh a, te na len unla, heh paisuak kei ning na ci uh a, halleluiah. Nang bang hang heh heh ding na hi hiam tuni, ute naute? Heh paisuak lo ding hi hang. I heh paisuak hi a buaihuai pen. Heh paisuak kei peuh leng lemlem hi. Heh paisuak lohna, reverse ah koih ding hi hang. Tua ciangin thatang tawh nasepna, reverse ah koih ding hi hang. Kam hoih pauna. Dena Sia Khai bang, ko siate sungah Pasian hehpihna tawh Topan thupha a piak pen Sia Khai in ah kam hoih in paupau thei in pha daw me maw? Tua lo teng bel mi khat in ka luna ci leh tua leltak khong cihsak ziauziau ka sa thei ka uh ciangah. In kam hoih pauna thupi mahmah. In a bei tuam hian lo napi in haksa mahmah kisa thei e maw? I nuntakna sungah khat veivei kam hoih pen i pau ding, oi thupi luatte i kicih ding bel pen hamsa kisa mahmah. Tua ahih manin kam hoih pauna pen i reverse ciang, i reverse ah koih ngiat ding i nuntakna, Khristian nuntakna ah. Tuate 29na ah Kha Siangtho deih banga nuntakna. Kha Siangtho deih banga nuntakna bang i nuntak leh zong i kim i kiangte adingah dongkhol om lo e. Nunglam khat in ah, a tintan dana innkuan vai kong pulak tak ciangin ah, hih lai-a Kha Siangtho deih banga nuntakna i cih zong i phawk ding le i tel mahmah ding pen i innkuan sung zong hong hi pah e. In Kha Siangtho tawh deih banga nungtak i cih pen tua kam nema kihona, kam hoih pauna teng hi in ah, innkuan sungah i zi in bang deih a, i pasal in bang deih a, i pasal bang ci le lungkim a cih teng pen Kha Siangtho deihna hong hi pah e. Ahi hangin a hamsapi ding a ngaihsun i tak cianga tua hanga kizang thei lo thei. Tua ahih manin reverse ah tuni in ah hong zui ngu vo ngoi, reverse ding pen ci vo le. Thuman genna, heh paisuak lohna, nui dih sin vua le. Heh paisuak lo ding, nui ding, halleluiah. Thatang tawh nasepna. Hong zui lai vo nuangnuang. Thatang tawh nasepna, kam hoih pauna, Kha Siangtho deih banga nuntakna. Tuate tawh reverse ah nungzui in i mai i nawt nading, i thalak nading i sak ding hi hang. Tun en hong pulak ding hi. Efesa lian 4 a neu 17, 18na sungah dawi biate banga gamtatna. Neutral a om i cih, ama tha a pai zo lo i cih pen dawi biate banga gamtatna. Dawi biate banga gamtatna i cih sungah bangteng pa tam? Dawi biate kikhawm cih bang om ngei lo mate. Lai Siangtho tawi lanlan cih khawng om lo ei ve. A inn ah om dawi bia. Tuate mi a kingai khawng khen sawm in, bum le ai khawng tawh hih in, mite hoih loh nading, mite siat nadinga bawl, tua pen dawi biate i gamtatna. Dawi biate bang gamtatna, khuamial ngaihsutna, khuavak tawh, Jesu tawh kituak lo ngaihsutna, lungsim khauhna. Efesa lian 5 a neu 3na sungah nu le pa khelhna, a kilawm lo a gamtatna, huaihamna, a kilawm lo a kampauna, ciamnuih hoih lo zatna. Tuate pen bangah koih ding i hiam cih leh, neutral ah koih. Neutral tawh hong koih hi. Bang hang hih lai koih hiam cih leh, amah le amah ding zo nawn lo ahih manin, mawtaw bang i sawp ciangin ah, bangah kikoih ahi ta, mawtaw sawp ngeite in thei ding, neutral ah kikoih. Tua neutral koih ciang a set in hong kai in tuate a kisawp ahi ve. Tuni in hih bang dan gamtatna na nei a ahih leh tuni in nang pen workshop a tung dekdek hi ta hi teh. Mawtaw silna ah na pai kul dinga, kisiansuahte a kul ding hi ta hi teh cih tuni in ah hangsan takin ah hong pulak nuam ing. Tua ahih manin i nuntakna sungah neutral i cih pen emergency ahih manin in, hih khel khat peuhpeuh, gentehna in, AAON i theih pen, AAON pan hong ciah in ah, na dang keu sim hiauhau in. Inn tung suak lecin zong na tawldam thei napi in, QuikTrip khawngah bang in, theinuai hawhsa nam heuhau a inn nong tunna, workshop a kisam hi teh. Nang pen mawtaw silna bang hi leh, a nin hi mawk na hih man sil a kisam, nang tha tawh hi thei nawn lo ahih manin neutral hi. Ute naute, tuni in ah neutral ah dinmun ah Khristian nuntakna a nei lo dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. D, drive pen hong pulak nuam ing. Efesa lian 4 a neu 2na, 3na ah tuni in ah i hawl ding, i paikhiatpih ding pen bang hiam cih leh, Efesa lian 4 a neu 3na sungah kiniamkhiatna. Kiniamkhiatna tawh pai kheukheu ding. Thunemna, heh pahpah lo ding, heh paisuak lo ding, thunem ding. Lungduaina, lungduai ding, kihuh ding, kihuhna, ki-itna, kilemna, tuate tuni in ah hawl ding hi hang. D-ah koih ding hi hang. Nang Pasian thei, Pasian nei, Pasian um, Pasian muang na hih manin, tua na muan Pasian, hong it Pasian tungah i Khristian pihte i phattuamna a piang dingin tuni-in ah i hawl dingin ah kiniamkhiatna, thunemna, lungduaina, kihuhna, ki-itna, kilemna ahi hi. Tuate Efesa lian 4, 11-na ah Pasian in siamna a tuamtuam hong pia in, sawltak nasep, kamsan nasep, evangelist nasep, pastor nasep, sangsia nasep, hih teng nam nga Efesa sungah gelh in. Tua teng tawh tuni-in nang a kihawl kheukheu ding hi teh, Topa'n thupha hong pia ta hen. Kamsanna na neih leh nang a kamsang ding. Evangelist na hih leh nang lungdamna thu a gen ding. Pastor nasep a sem ding na hih leh pastor. Sangsia nasep ahih leh sangsia. Sawltak i cih ciangin thu vaihawm a tamzaw hi deuh in ah, tu hunin a kilakna ah upa, vaihawm namte, mission board namte in ah kingaihsun zaw deuh in, tua bang a vaihawm siamna a neih khak leh zong tuni-in ah tua tawh nang a mainawt ding. 32-na ah kihehpihna lungsim nem tawh mawhmaisakna. Kihehpihna lungsim nemna le mawhmaisakna. Ute naute, i mawhmaisakna in tuni-in ah khatvei lungngai kik leng ut hang. Jesu in ah singlamteh tungah a zawh teh, a mawhna khempeuh na maisak in, ci-in Pasian kiangah thu ngen. A mawhna khempeuh a cih ciangin a vekpi hi. Ahi zongin ei leitung mite khat veivei ciangin i mawh kimaisak pen a thu hoih deih man peuh, ahi kei leh na khat peuhpeuh i heh kik ciangin mai lo kik zel hi. Siatna khat hong tun kik ciangin mai lo kik zel hi. Ahi hang Jesu a in a mai paisuak khatvei. Tuni-in ah a mawhna na maisak in, ci-a Jesu in Pa kiangah a thum khit teh a mai paisuak hi. Khut bengin Topa pahtawi ni. Tuni-in ah mi khat in hong khelh, hong khelh kik leh zong tuni-in ah a maisak zo ding nuntakna, tua pen i hawl ding. D-ah i koih ding hi. Pulak lak lo ding hi hang, gengen lo ding hi hang. Tua ahih manin Efesa lian 5, 18, 20-na ah Kha Siangtho tawh kidimna na na pulak in, hih pen bang hang hong koih ka hiam cih leh L-ah hong koih hi. Bang hang L-ah hong koih ka hiam cih leh Kha Siangtho tawh kidim in la a tuamtuam genin sakna le Topa thu genna, lungsim khempeuh tawh Topa phatna le lungdam kohna ci ahih manin, tuni-in na haksatna, na lungkhamna, Khristian nuntakna sungah na phutkhakte, tuni-in ah la sa hiathiat lel in, Topa thu gengen lel in. Zanin ah sermon na khat ka ngaihna ah ka thangah mahmah pen, tapidaw mi a tamzaw in ah a pianthak tung un ah lungdamna thu gen ding hi ci-in ngaihsun in ah, mikim 100 ah 99 in ah lungdamna thu pen, Pasian thu pen i gen ding mah hi ci uh hi. Ahi hang hong pianthak khit leuleu ciangin, research a kibawl kik ciangin, 100 ah 99-te in Pasian thu gen lo hi. Pawlpi mite, i inn sungah Pasian thu i gen hiam? I sangkahna, i nasepna Pasian thu i gen hiam? Pasian thu gen taktak bel, i theih bel, Sia Siam mate, Sia Siam Khaute pen Whirlpool ah Pasian thu limtaka genin, Whirlpool a dal tunga a gelh le tua a phiat mangngilhna tawh Whirlpool pan kikhawlsak hi se ve. Pasian thu gen a nasepna ah. Ute naute, tuni-in D-ah a lauhuai ciangin, L ahih kei leh gear 1 kizangin, mawtaw i hatna khempeuh kizanga, tua in tuni-in ah i Khristian i hatnapi ding, hat het hut lo napi in limtakah a pai theihnapi pen L hi leuleu in, tua in ah Pasian phatna, Pasian thugenna, lungsim khempeuh tawh lungdam kohna, la a tuamtuam, Pasian la a tuamtuam sakna le Kha Siangtho tawh kidimna ahi hi. Tua Kha Siangtho tawh i kidim a, tua Kha Siangtho tawh i om a, ahih leh tua pen hat het hut lo napi in a paipai zo ding thahatna tua pen tua sungah a om ngingei ahih manin, tuninah i Vice President Pu Pala Khup tenah la hong sak ciang tha ngah mahmah hiam? La a tuamtuam i saksak kei a, i inn sungah la khawng i hon kei leh, music khawng a zakzak kei leh cimawk hi. Kam singkung nih a genna ah singkung khat pen music a kitumtum, phatna a kisasa, la a kisasa na ngei a singkung leh bangmah a om ngei lo, thau ging bekbek a za singkung khat enteh leng, tua music khawng a zazana inn ngei a singkung hing zaw hi kici. Tuni i Khristian dinmun taktak tuni in nang koi ah a gear i thu khelh ngeingei leh tuni in D-a pai ding teng D-ah koih loinah, P-a i koih ding, zuaugenna, hehna, guktakna, kamguhpauna, kimuhdahna, hehna, thangpaihna, kitotna, kikona, kilungsim neihnate D-ah nong koih leh kisongsuah lawi ding hi hang. Tua mah bangin D ah koih dingte L ah nong koih leh i nuntakna kilem thei lo ding hi. Tua ahih manin tunin i nuntakna hih teng kong gen ciangin, mawtaw khat in gia a neih mah bangin i Khristian nuntakna ah gia kinei a, tunin na zak ciang zak nop khol lo mai thei hi. Ahi hang tunin Topan hong telsiamsak hen la, tuni in hih i gente in na lungsim hong luah in a, kei mawtaw hawl khat hi leng, hih mawtaw ka zat mah bangin ka nuntakna ka ki-etphat ding bang om ahi hiam? D in hawl den ding ka hiam? L zong zang zengzel ding ka hiam? Ci-in a, i mailam i nawtna ah Topa adingin a, a khensiam, gamtat a siam pawlpi mi, thu-um mite Topa in hong hisak ngiat ta hen. Tunin tuate khempeuh i hihzawh nadingin a, ka thutawp nadingin a, i gamtatna hoih bekbek a bulphuh ahi Farisai, Sadusi-te in a gup ngah tuan lo uh hi. A mun le mual zui a i zahtak man a i gamtat hoihna zong kizang thei tuan lo a, i dam loh man a nek le dawn i kikhepna zong kizang thei tuan lo. Ahi hang Kha Siangtho bekin tunin a tua hong huh thei. Pasian hehpihna bekin hong tuam zo a, tua Kha Siangtho bek hong huh nak leh eite a gia thengdan siam ding hi hang. Topan a thakin a gia a thu siam dingin Topan mimal kim thupha hong pia ta hen. Sian i a la, nang kong deih hi. Ka thanem ciang tha nong guan hi. Ka puk hun ciang nong phongto hi. Mun sangna nong domto hi. Ka bangkim na hi. Na hehpihna tokhom mai-ah kiniamkhiatin nang kong bia hi. Ka hihna teng kong pumpiak hi. Nang kong deih hi. I vekpi in dingto in hih lamalte lungngai in, tunin i giate i thu dan siam kei kha mah ni. Ahi zongin tunin a Pasian umin, Pasian muangin, Pasian thei-in, Pasian i neih a, gumpa honpa tanpa sanga Pasian pen keimah honpa tanpa i neih leh tunin hong huh dingin na kiangah a Kha Siangtho tawh hong om a, nang lungkhamna sang i Pasian lianzaw hi. Nang nasepna sangin i Pasian in sem theizaw hi. Nang hanciamna sangin i Pasian in tunin na hanciamna sang, na hatna sang a hatzaw i Pasian nei hi hang. Tua Pasian in na nuntakna hong uk a, i masuanah Khristian nuntakna ma i nawt theih nadingin ah, i nuntaknate Kha Siangtho hong uk nadingin ah thu ngenin ki-ap nuam hi hang. Tunin thanem na kisak a, lungkia na kisak a, mangbang na kisak leh tunin ah a mai-ah hong pai lel in la, na omna panin hong pai khia lel in. Sia Thang Bawi mai-ah pai-in kingaihsun ken, Pasian mai-ah pai-in kingaihsun in. Siate, Sia Mang Pu, Sia Tuang, Sia Khaite mai-ah pai-in kingaihsun ken. ZBCM-te mai-ah pai-in kingaihsun ken. I Pasian kiangah pai-in kingaihsun inla, tunin na gia thu siam lohna hong siamsak ding Kha Siangtho sam in ah, tua Kha Siangtho tunin ah nang hong huh ding na kiangah om hi. Hong paikhia ding hi teh. Na lungsim ah om nak leh tunin ah Topa kiangah ki-ap khawm ding hi hang. Phatna la sa khawm ding.